Nv̀mchvng rìé, dvyaq gø Dvtan kàru bok taq vrū yà ngà we mvshǿl rì kèní tiqmaq shø̀nlv́m íe. Dvtan kàru 4 tut dòng taq ø, dvzv́r Yohaní yà ngò we mvshǿl nø, muqlàng móngdàn svng nv̀mlat yà ngò we wa lòng íe. Muqlàng móngdàn bv́ngkà vtánshà í we svng Yohaní yv̀ngòe wae, bòche mø nò we shaq táshìe, ngà svng tv́ngshì we kà welù ngí, yayv́ng rèlv̀ng long wae, dvgáni ílv́m dv́nshì rì ngàí nà svng shvyv̄nglv́m íe, èv̄le. Wekvt tiqdvshaqí ngà nø shanshér pvlàcè vdóngø v̀llv́m mà nø, muqlàng móngdàn svng nàbun bǿngà, vsvng nø tní dvdvm mvrǿnshì we, shǿn gø mvsháshì we, dàlv́m dvjaq yv̀nwà tiqlòng yv̀ng bǿngà. Dvtan 4 tut nò vchvk we ciq nø, Gvrayò shvngø̀mré nø muqlàng taqlap tuqá mì wa lòng íe. Yohan svng muqlàng móngdàn kaq vbun bǿà we nø, shvngø̀mré nø rvgaq kèní vbun bǿò we mvshv́lpvrá íe. Kadø íe wa nìnø, Dvtan kàru 3 tut vdv́ng weó, shvngø̀mré nø rvgaq tø̀mø mvyv́ngshìá mì wa lòng íe. Tiq, muqlàng móngdàn yv́ngø øpkv́ng rúngtv̀ng tiqlòng yv̀ng bǿngà. Vní taq nø øpkv́ng rúngtv̀ng mvdv̀mø rung we tiq gǿ yv̀ngòe. Rungda pè ang mv̀rshv̀m nø lóngkwingnìng nvng lóngshìngshé dø vshv́me. Vshø̀m, rúngtv̀ng gùrgùr vhøm nø lóngshár mvshǿng dø vshv́m yv́ngshì we mvshø̀ng mènin tiqlù ngí kwà ngòe. Vbì taq nø rúngtv̀ng gùrgùr vhøm nø øpkv́ng rúngtv̀ng 24 lòng v̄le. Rúngtv̀ng werì mvdv̀mø nø mùng we bèlaq gwashì nø, angmaq vgō taq nø shé koqkv́m vmo moshì we, shaqré shaqtvng 24 gǿ rungda we svng yv̀ngòe. Pungwà taq nø øpkv́ng rúngtv̀ng kèní muqcø̄n song mè vlapshìe, kà shø̀n we shaq, muqgø̀m we shaq táshìe. Vchuq nø øpkv́ng rúngtv̀ng mv́rdv̀ngø svmi gwìn shvngøt lòng gwà dàe. Shvngøt taq nø rúngtv̀ng mv́rdv̀ngø nø lóngjø̀ng dø vshv́m we jv̀mna tìnúng dø í we tiqlòng v̄le. Vshvt nø øpkv́ng rúngtv̀ng dvhø̀ nvng gùrhøm nø vzv̀nglap mèpvnglap vnē dvchǿng dv̀n zø̀ng we dvmv́n vngvt vbì go v̄le. Dvmv́n vngvt nv̀mlat go nø kàngkì dø vshv́me. Mèpvng go nø nungwà dø vshv́me. Vshø̀m go wa go nø vsvng mv̀rshv̀m dø vshv́me. Vbì go wa go nø vlang we làngdø̀ngmè dø vshv́me. Dvmv́n vngvt we vbì go nø cher tachuq gø̀m vdáe. Vdòng nvng vtv́ng gùrgùr góngkøp vnē dvchǿng vnē wawa vcaqe. Tiqkà shø̀n bǿà we taq muqlàng taqlat øpkv́ng rúngtv̀ng tiqlòng v̄le wa lòng shø̀nlv́m íe. Dvtan kàru taq Gvrayò øpkv́ng rúngtv̀ng svng chaqdvp yv̀ng bǿngà wae. Øpkv́ng rúngtv̀ng nø muqlàng móngdànò angké mvdø̀ng íe. Yalòng øpkv́ng rúngtv̀ng kèní Gvrayí tvlē teq we dvshà mvhøtlv́m rì rvgaq tø̀m svng shòrò we íe. Muqlàng dvzv́r lokzv̀ng lokga rìí nø øpkv́ng rúngtv̀ng mvdv̀mø rungpè angkàngpè svng noqòe wae. Vní nø øpkv́ng rúngtv̀ng mvdv̀mø rung we tiq gǿ svng yv̀ngòe wa dø tiqdvchá angò mv̀rshv̀m nø lóngkwìng nìng nvng lóngshìng shé dø íe. Muqlàng mvdv̀m yv́ngø yv́ngshì we vtiqlv́m dvjaq yv̀nwà taqø Yohan nò vne svng yv̀nglv́m dvpvt shvl bǿà we nø øpkv́ng rúngtv̀ng mvdv̀mø rúngpè íe. We shanshér mòngkà svra rìí nø lóngshíng lóngkwìng kwìng nø gvzà vpǿ vnvp we shvla we íe wa nø shø̀ nòe. Wamà svng dvcøq mò we angké lóng nvmlat lòng í nø lóngkwìng nìng, vní lòng wa lòng nø lóngshór mvshǿng íe. Welòng lóng nø Inglik kàí nø diamond wa we, Myen kàí nø zing yadvna wa nø tuò pv̀n lóng íe. Welòng zing yadvna nø shanshér we zìdvng taq vl nø Gvray pè pòngbàng ngø̀rdvgùng shór we mvshv́lpvrá svng shvbú ngò we íe. Vrá lóngshíngshé lóngjø̀ngshé mvshè we yarì nø wurgáng tø̀ng taq angkàngpè Yesuí shòr bǿà we angò vpǿ vtvng shvwi kaq svng gø mvshv́lpvrá shvbú ngò we íe. Búngá mì kàru 28 tut 15 ciq kèní 21 ciq taq rø lúne. Shvrúngshú vjìò gv̀ng dvkøq taq Israel 12 dvgø̀ng dvpvt vpǿ we lóngshíng 12 chv̀ng tà mò nø dvcaqò we rì íe. Weyv́ngø lóngkwìng nìng nø shvrúngshú vjì pèò dvtan vgv̀ng dvkøq yv́ngø lv̀ngdø̀m chv̀ng íe. Welòng nø Israel dvcì kèní lv̀ngdø̀m rvp í we Benyaminò lóngchv̀ng íe. Benyamin wakà nø ang mvshǿl nø vbàngpà wv̄r tø̀ng taq vl we angcè wakà íe. We Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 35 tut 18 ciq. Lóngkwìng nìng nø shvrúngshú vjì pèò dvtan vgv̀ng dvkøq yv́ngø nv̀mlat lóngchv̀ng íe. Wechv̀ng nø Israel dvcì nv̀mlat vlat pè nv̀mlat dvcì í we Rubinò lóngchv̀ng íe. Rubin wakà wabø̀ng nø mvshǿl nø ngàcè pè kaq èyà ngò wa we lvjø̄m íe. Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 29 tut 32 ciq. Wervtnø zìng yvdvna lóngkwìng nìng lóngshór mvshǿng rì nø Gvrayò vpǿ vtvng we ngø̀rdvgùng pòngbàngò mvshv́lpvrá íe. Dvzv́r Yohaní nø ring vtvng vpǿ vtvng we Gvrayò ngø̀rdvgùng yv́ng lún yà ngà wa lòng shashìe. Wervtnø Gvrayí nø muqlàng móngdàn taq vsvng dvpvt gø Gvray móngdàn taq ngø̀rdvgùng vl dø dvcøq mò we kaq svng yv́ng lúnshìe wa lòng dvta nò we íe. Shvngbe svng pà mvrá.